13 a cefang. O citanengay a wawa i, mitengil to pipasifana' no mama ningra. Nikawrira, o malata'angay a tamdaw i, caay pitengil to pitoro' no tamdaw to patelac ningra. O nga'ayay a tamdaw i, o so'elinay a sowal ningra ko sakalemed ningra. Nikawrira, o misafana'ay a tamdaw i, o pikari'ang ko patosokan ningra. O mina'onay to sowal a tamdaw i, o limelaay to 'orip. Nikawrira, o pacefa sanay a somowal i, o mitekopay to tireng ningra. Ano mangalangalay ko matokaay a tamdaw to maan i, awaay ko sapiala ningra. Nikawrira, o malalokay a matayal a tamdaw i, ira ko sapiala ningra to kangalayan ningra a maemin. Ma'osi to misamangahay a sowal ko mo^celay a tamdaw. Nikawrira, o tatiihay a tamdaw i, o kasimelangan, o kaacekan ko sowal nangra. Madipot no mo^celay a demak nangra ko awaay ko raraw a tamdaw. Nikawrira, o sakatefad no ciraraway a tamdaw ko tatiihay a demak nangra. O cidafongay a tamdaw kako saan ko roma a tamdaw. 'Arawhani, awaay ko maan aca ningra. O pakosiya a tamdaw kako saan ko roma a tamdaw. 'Arawhani, adihay ko dafong ningra. O cidafongay a tamdaw i, o payso ningra ko sapi'aca to tireng ningra. Nikawrira, awaay ko mipatalaway to pakosiya a tamdaw. Matiya o matediay a malikatay a dawdaw ko mo^celay a tamdaw. Nikawrira, matiya o mapadengay a dawdaw ko tatiihay a tamdaw. O palowaday to sakacacoli ko misatakaraway a faloco'. O citanengay a tamdaw i, mitengil to pisarof no tamdaw i cingraan. Ano caay ko nikarorayan iso ko sakacidafong iso i, ranikay a malasawad. Ano nano nikarorayan iso ko sakacidafong iso i, caay ko mamalasawad ko dafong iso. Ano malasawad ko nisafaloco'an i, matoled ko faloco'. Ano malaheci ko nisafaloco'an i, matiya o ci'oripay a kilang. O mipecay to sifana' i, o mamapades cingra. Nikawrira, o mido'edoay to limo'ot i, rihaday ko 'orip ningra. O pasifana' no citanengay a tamdaw i, matiya o saka'orip a nemnem. Onini ko sakapiliyas no tamdaw to katalawan a caay ka patay cingra. Kangodoen no tamdaw ko citangalay a tamdaw. Nikawrira, o mamatekop ko caay ka so'elin ko faloco'. O citangalay a tamdaw i, misaharaterateng ho ta midemak. Nikawrira, o maapaay a tamdaw i, misaakoakoay to fokil ningra. O sakalatiih ko sowal no mafolaay a tarokos. Nikawrira, o sakarihaday ko sowal no so'elinay a tarokos. O mamalapakosiya a mapakangodo ko mana'ayay a sarofen. Nikawrira, o kahemekan no tamdaw ko mitengilay to pisarof no tamdaw. Ano malaheci ko kacifaloco'an i, lipahak ko faloco'. Nikawrira, caay ka kahi a miliyas to tatiihay ko maapaay a tamdaw. O mina'oray to citanengay a tamdaw i, o cacitaneng cingra. O mina'oray to maapaay a tamdaw i, o mamapakaroray cingra. Mirepel to ciraraway a tamdaw ko pades. Nikawrira, milayap to nga'ayay a sapakaolah ko mo^celay a tamdaw. Misiday to dafong ko nga'ayay a tamdaw to saki teloc ningra. Nikawrira, misoped to dafong ko ciraraway a tamdaw to mamalo no mo^celay a tamdaw. Ano mipamatang a maomah ko pakosiya a tamdaw i, adihay ko kinaira ningra a kakaenen. Nikawrira, o tatiihay a tamdaw i, caay ka ngalay a maomah. O caay piseti' to wawa a palatamdamdaw i, o caay ka olah to wawa ningra. O maolahay to wawa i, ca^des ko pipasifana' ningra to wawa ningra. O mo^celay a tamdaw i, caay ka cango'ot to kakaenen. O tatiihay a tamdaw i, mararid a macahiw.